Okay, ikũlyo itũ ya ũmũnthĩ. Nĩtwĩkaa family related issues katika break show. Ĩmĩtaa syũki. Syũki. Yavya. Twenda ũtũtavye woni waku. Nũseo mũndũ mũka kwĩyĩtĩsya ndũũ kũla kwĩ mũndũũme? Bearing in mind, yu generation yetu nĩ kũng'alile mũno. Na for example, mũndũ ndũũ yu nĩnĩkalile myaka na vicha 30 na that. Nũndũ yu kũmie ndina mũndũ. Nĩ ũsio ta nkoka ngakwĩa ĩ, mwana asa Yesu ataiwe. Aiye ndĩ kũkanĩte mũtangĩ. Mwana asa Yesu ndataiwe. Nĩtawa. Ayeyele. Sasa kwenye nĩ ndio. Tũtavye kelezi na kelezi. Nũseo mũndũ mũka kũthi kũla kwĩ mũndũũme kwĩyĩtĩsya ndũũ? No, kana nasi. Kwĩyĩtĩsya ũtwae. No, nasi nũseo. Nũseo nĩkĩ? Yeah. It is good to express your feelings towards someone. Nũseo nũndũ ve aũme namo matesĩ kwĩyĩtĩsya. Matesĩ ũkũmũkya. Nũkwonie nũkũkwendaa, lakini nũkwamaĩ kũkũmũkya. Nake oyo enda ũkũmũkya nũkũcrush-ĩĩ already. Ndena mistari. Ĩĩ, nũkũcrush-ĩĩ kana nũkũlike-ĩĩ already. Na ndwĩ mũka, nake o ũngĩ nde mũũme. Wona mũndũ ũũ nĩtokwendie, nĩtokũvenya, tokũkwendaa, na nĩtokũkĩa, na we nĩwe kabisa kabisa ũmwendie. Thenge yomwe, bro ni aje? Mimi naitwa Mercy. Sijui tukuiteje. Pauma paume kĩndũ. Mũndũ mũka yu kwenda right ya we. Wale uko kwa Maandĩko masya atĩlĩlĩ. Maandĩko masya atĩlĩlĩ. Isaka aimanthĩwa mũka. Jamaa ũla watũmĩtwe eiwe atĩlĩlĩ, mũndũ mũka ũla ũkũthi kũtava kĩw'ũ anyithye ng'oi yaku, nĩwondete akyaũ? Lakini ũsu mũndũ mũka ndaaneena. Mũndũ mũka ũsu ndaaneenwa. Jamaa ũsu ekalile ũtee wa leo. Mavindya, na ĩng'oi yekala vau yĩumanga tũseki. Lakini mũndũ kaisye ethĩa mũna andũ aa mailĩ sua nĩ mũno. Nĩwĩsĩ mũndũ mũka ombĩtwe kwĩthe caring. Andũ aka nĩmendaa, aki mi nataka msee caring, nataka msee romantic, mi nataka aki mtu ananigusa. Mũndũ mũka nĩwaĩlĩte kwĩthwa e caring, so caring, a humble person. Ũndũ maandĩko masya, ĩthĩwa wĩnyivĩsye na wĩting'ĩte mũno kũla kwĩ mũsee waku. Mũndũ kwĩting'a nĩ mũndũ caring. Nĩ mũndũ ũtonya ũmanthĩa mũsee o kĩndũ. Nĩ mũndũ ũtonya mwĩona ũmũnthĩ, mtu wangu, najua umesota, lakini jana ulinipa tenga moja, 1000. Ngakũmanthĩa ũmanenge ta kĩndũ. Yani, you are caring. You are caring. So, nĩwaĩlĩte. Mũndũ mũka ũsu ĩsĩ andũ aa mekalile sua nĩ mũno. Ayatava kĩu na aetee ng'oi. Aetee ng'oi. Ĩndĩ yu manthe ya ũnena mwĩa, pena mũndũ vandũ ũkwenda. Lakini that was indirect. Ba ninye yu nũkĩnese ngwinye maseke tondũ ngwĩw'ĩnyi. Nĩnĩw'aa nakũvuvĩie. Na nũmwendaa, na nũmwendaa, na ũsu ũkwenda nĩ single. Express yourself, express your feelings. Express your feelings. Nũndũ aũme ma matukũ aa namo maina ma feelings. But maseke nĩ atĩ, nĩna approachwa nĩ mũndũ mũka, nĩmwosaa kaũndũ. Ta lose. Yes. Yes. Okay. Mũndũ ũme nĩwosaa. Chutwa, chu nĩ mentality ĩla tweekĩiwe tene yana. Ya kana mũndũ mũka ndaĩle ũtongoosa mũndũ ũme. Na ithyĩ nĩtwe aũme twamanyĩa kũtongoosana. Ũndũ natongoosie kĩveti kyakwa. Lakini nũseo. Ketha jamaa ũũ nde mũka. Na mwĩĩtu ti mũtwae. Na mwĩĩtu nĩwendie jamaa ũũ. Jamaa ũũ nũkwĩsa kwoswa na aka janja ũtiwe vu wĩna ũfala. Thi ũneenie mũndũ ũũ, no ũmwĩe, "Nye ndukũ, nye ndukũ nĩngũkwenda ng'ongela. Ng'ongela nĩngũkwenda." Akosa ũndũ ũkakosa. Kana ĩyo, ĩveti. Ĩyo. Ve maũndũ mo.